Абачара ХӀусайнаев. Ппу ахьния утай къурзилу. Танива лапва хьхьичӀа заманнай, бияйнин бивну, канихун багьукун, къужри ахьния бичайссия тӀар. Ца кьини арс парачи щашлай ивкӀун ур. Ци зий ура, арс? ЦӀувххуну бур хъунав хьусса буттал. Ххяллух утан ина ишинсса парачи буллай ура, мяммай. Куну бур арснал. Туну, цӀакьну бува, ттул арс. Инава утан вила арснангу аьркин хьунтӀиссарча, куну бур къужлул. Вагь, навагу укуннавав ивчӀантӀисса, куну, арснал парачи ччувччуну бур. Ппугу ажалданул ивчӀаннин ххуйну яувну ур. Ва кӀулши дакъасса арсру лях-карах уттигума хьунабакьай.